Welcome to Beyond the Veil, de Podcast, wua wie räden von Themasch ut de Bibel un uk to deeselwje Tiet Bibelvarsch nämen, waut wie von Kjint aun kjanen un de deepre Meenunk rutbrinjen. Wie sent hia fa de vetwiewelde Themasch, de schwoare Froagen un de Schreften, waut ons moaken froagen: Wuarom rät eena von dit? Soo moak die een Koffe, hol diene Bibel un kjikj met ons toop lieren opp Plautdietsch. Wie sent trigj. Un wie wellen vondoag wieda gonen met ons Narr-Thema. Jo, wie deeden opp onse vieede Episode räden von waut Narr meent. Un soo, wan jie daut nich weeten, waut Narr meent, dan got trigj, kjikjt daut ieescht. Aundasch woat daut kjeen Sense moaken. Jo. Un soo, jo, wie deeden daut bät erkjläaren un nu vondoag woa wie een bät wieda doaraun gonen. Un de Persoon exposing, woo sajchst daut opp Plautdietsch mol? Verem Licht brinjen. Verem Licht brinjen. Un some of you wellen veleicht weeten wäajen waut wie daut doonen. Un wie seenen daut aus wichtich un daut de Bibel sajcht daut es biblisch daut wie daut doonen. Ekj hab mien T O nich mol daut ekj daut jeplont haud. Oba en 1. Timotäus, de fefte Kapitel en Varsch 20, rät von daut wie sellen publicly rebuke those who sin, so that the rest will be afraid. And I solemnly charge you before God and Jesus Christ. Un et besonda rät von Leidasch enne Kjoakj. So. Jo. Jo, daut Poat es hia actually, jo, dän Titel fa daut es fa de Leidasch enne Kjoakj. Un soo, ons es daut wichtich daut wie woaren daut rutbrinjen waut doa faulsch es. Un wäajen daut waut wie aus Christen sellen doonen. Un daut wie daut opp Plautdietsch doonen. Wäajen, wan wie daut wullen daut opp Enjlisch doonen, waut ons väl leichta wudd sennen. Dan wie bloos de Videos posten. Jo. Wua wie daut von jelieet haben un waut ons soo de Uagen opdakjen deed. Korrekt. Un daut es nich bloos daut nu, wie haben nu Videos jekjikjt un dan sent dee wichtich un daut wie daut wäajen daut doonen. Oba wie moakjen daut von aulewäajen, nich bloos hia en onse community, en onse Kultua, but, like, en aule Omjäajenden moakjt eena daut. Daut es een Dinkj, daut es aul fa Joaren rom jewast, oba daut spieet sikj soo, daut woat nu sea bosich openboa. Un daut kjemt sea bosich en Plautdietsch enne Kjoakj nenn. Well, daut es wuarom de Bibel ons woarnen deit, nich? Fa de Wolf waut doa sikj aunjetrocken haben, soo aus een Schop, un enne Kjoakj nenn komen. Un dan, wan dee ieescht goot Vetruen haben opp an, dan loten see sikj een kjlien bät seenen, wäa see sent. Un hinja, like, dan haben see aul een Deel Menschen hinjat Licht jefieet. Korrekt. Un dan es daut aul fa an, ea noch Lot met, doa waut met to doonen, nich? Right. Doawäajen sell wie oppmoakjsom sennen, daut wie dee Dinja, un daut es waut wie uk wellen, daut sharing waut wie jelieet haben, daut jie kjennen uk doa oppmoakjsom sennen. Jo. Un jie daut aula studieren, like, aules waut doa jesajcht woat un jedonen woat, es daut werkjlich biblisch? Un, like, froag daut, like, ekj weet, wie sent, ekj weet nich waut soo du, oba wie sent soo oppjewossen, nich froagen. Like, daut es nich needich daut wie daut aula weeten doonen. Well, wie kjennen daut eemol nich aula weeten. No. But doa es nuscht met oajch, met Froagen haben. Korrekt. And, It's actually goot Froagen haben äwa Dinja. Un wie sellen uk emma ons daut nu seenen, if doa een kjlien bät waut oajch es. Wäajen wan een kjlien bät, wan et nich gaunz rajcht es, dan es daut oajch. Right. Dan es daut aul nich Woarheit. Korrekt. Un daut es waut dise Menschen soo väl, soo fein vestonen. Jo. Un uk soo väl doonen. See doonen, see brucken de Bibel, see haben een Deel Bibelvarsch. Et sent Prädjasch, et sent Leidasch enne Kjoakj. Un see nanen sikj waut Apostels un Profeeten un aule Sorten. Un soo, un dan sajen see, like, see brucken een Deel Bibelvarsch. Un oba see nämen dee een bät ut Kontext. Soo nich, see läsen nich de Varsch ver däm un no däm, oba bloos de Varsch un moaken sikj dee selfst paussen. Un soo, daut schauft nich. Daut es nich, woo wie de Bibel läsen sellen. No. Wäajen dan woa wie väle Dinja kjennen aundasch doonen. Wäajen dan woa ekj kjennen een poa Wieed rutnämen un sajen, hey, de Bibel sajcht dit, but waut sajcht daut eent? Un mie woat mol jelieet, wie sellen 10 Varsch, at least 10 Varsch ver daut läsen, uk no daut läsen. Un eenjemol noch daut gaunze Kapitel, wan nich noch daut Buak. Jo. Un dan am Aunfank, like, in the beginning, like, von väaren von daut Buak aunfangen, because eenjemol es daut Buak to ne Kjoakj jeschräwen, waut doa Trubbel haft, un dan näm wie ons dise Dinja aun, oba wie han nich dän Trubbel, nich? Or, like, Korrekt. Woo saul ekj daut eenjlich explain? Jo, korrekt, daut well ekj uk aul goot sajen, wiels daut es mie aul sea besonda jewast, wiels wie de latste Tiet de Bieekja aul jestudieet haben, wie ons Soul Sisters Ministry, wie dan emma aule aundre Studie, daut wie een Buak derchgonen ut de Bibel. Un dan daut wie een bät deepa studieren. Un daut es something waut mie aul aus butajeweenlich wichtich jewast, daut de Bieekja, dee sent nich bloos, oh, somebody haft nu bloos sikj doa jesat un daut oppjeschräwen, waut Gott to am jesajcht haft. Like, dee sent to wäm, daut sent Breew. Like, waut dee sent to de Kjoakj jo, dee sent to Kjoakj jeschräwen, to de Omjäajent, un dee haft jeschräwen, du know, woo de Omjäajent es dan jut jewast. Un woo de Kultua jewast es, un woo de Menschen jeläft haben. Korrekt. Un wie, nu daut go wie derch Hebräa, un daut es een Buak, woo wie nich weeten, wäa daut jeschräwen haft, oba daut es jeschräwen to Christen, waut doa Juden wieren. Un see wieren jewant, emma aul dise sacrifices to doonen. Opfasch. Opfasch. Un see musten, nu sullen see oba jleewen, daut Jesus haud, daut wia foadich, nich? Jo. Like, hee haud daut vollbrocht. Un see wullen oba wada oppjäwen. Jo, so, see wieren soo discouraged. See, wiels eent wia daut soo nenjebrent, daut dee Opfasch emma doonen, because daut hauden dee aul fa woo väl, 2000 Joa jedonen emma. Jo. Un eent wia daut soo nenje-, like, jebuat, daut see daut musten aula doonen. Un nu sullen see daut äwa loosloten, because Gott, Jesus haft aules vefolcht. Like, hee haft aules foadich jemoakt. So, dee bruckten daut nich mea aula soo detaillich aula doonen. Like, see bruckten nich mea Opfasch doonen. Un so. Wan Jesus wia de Opfa, jo, waut ons fält, jo. Om nich mea de aundre, de Tieren opfren, nich? Jo, un daut Buak moakt soo väl Senn, wan ekj go korrekt opp de selwje Tiet derch tweede Mose derch. Un daut rät doa korrekt von de Dinja, aula von de Räajlen un von daut Jesaz un dan von de Opfasch un dan, oba, un dan tweede Mose wiest oba uk aules no Jesus, so, like, aules pausst toop, so. Anyways. Jo, so, nu, like, sent wie een bät de Lenj Hose Stich hia aun daut. Oba daut es best to sennen, like, wie mau oppmoaksom sennen, to wäm daut Buak jeschräwen es, wäa daut Buak jeschräwen haft, woo de Kultua jewast es, woo de Menschen jeläft haben. Like, aul dee Dinja sent wichtich, wan wie een bät deepa aungonen. Korrekt. Un daut es wuarom wie nich kjennen bloos een Varsch nämen un sajen, oh, dit pausst mie nich, or waut emma nich. Korrekt. So. Un dise Menschen bruckten oba soo väl de Bibel. Dee bruckten de Bibel, dee bruckten de Schreft. Hauden doa Bibelvarschen to seenen, oba see nämen nich de gaunze Bibel. Korrekt. Un von väaren bat hinjen, gaunz, jieda Wuat. Un daut see wudden nu, jo, daut see nu sikj daut wudden aunpaussen, bloos nich, like, anyways. Jo, so, jo, de NAR doctrine es de NAR, NAR steit fa New Apostolic Reformation. Ekj well emma hia Reformation sajen. Un daut sent, wie räden doa em Februar met Stefan, doa sent doll veschiedne Kjoakjen, waut doa unja aula disen eenen Schirm faulen, right? Jo. Jo. Like, daut es een groota Rein-Schirm, nich? Like, daut es, like, breet un wiet. Un doa sent veschiedne Lieren. Lieren. Un dee nämen daut no veschiedne Wäaj oajch. Ooda jo, like, dee moaken daut no veschiedne Wäaj oajch. Like, eene Sort es nich gaunz soo oajch met waut see doonen, de aundre Sort sent oba met de aundre Wäaj. Oba opp to latst, dee faulen hia aula unja un dee nanen sikj aula de NAR doctrine. Ekj well nich sajen system, daut es meist een bät een system. Daut es meist een system. But so, waut wie vondoag wellen von räden es, waut Menschen, waut doa noch bekaunt sent. Waut Nomes woaren doa veleicht nich, Menschen woaren doa nich weeten, wäa see sent, wäajen ekj wist nich. No. Oba daut sent Menschen, waut haben doa aunjefongen. Un dan sent doa oba Menschen, waut doa wudden vondoag wiet un breet bekaunt sennen. Korrekt. Un soo famous sennen un Menschen weeten korrekt, wäa see sent un wan see de Menschen wudden seenen, ooda soo, dee wudden fuaz weeten, nich? Korrekt, un soo. Jo. Un de Uasoak wäajen waut wie uk dise Persoonen äare Nomes wellen rutbrinjen, waut doa uk nich wudden soo, like, dee sent aula un veleicht uk nich gaunz soo bekaunt sennen, oba daut kaun werkjlich sennen daut dise Jinjre, dee wudden von dee räden. Un dan daut wudd fa die dan fuaz aul een red flag sennen. Oh, hey, dee Persoon actually haft eene faulsche Lia oppjebrocht un dise buen opp daut nu. So, daut es nich rajcht. Jo. Un ekj gleew, wie haben uk nich aule Nomes, haben wie ons nich kunt dol schriewen, wäajen doa sent een Deel. Oba jo, wie wellen vondoag von de Nomes räden un von de Menschen un dan woa wie näakjste, soo en de näakjste Video to mea aun von waut see krakjt lieren doonen un woo wie kjennen oppmoakjsom sennen, waut doa kjennen red flags sennen. Krakjt. Like, wan see von waut see Dinja vetalen ooda waut see Dinja doonen ooda waut see doonen. So, wie woaren von daut näakjste Mol räden, but jo, west du aunfangen? Jo, ekj weet meist nich mea, wanea ekj well aunfangen. Ekj gleew, ekj well met dee, waut daut aunjefongen haben. Met dee aunfangen, so. Un dit es nich bloos de NAR Doctrine, dit es uk de IHOP, which see sajen daut IHOP, nich daut Restaurant, okay? But the International House of Prayer, so, like, daut es Daut es waut daut vesteit. Like, de I es fa International. House es de H fa un dan House of, de O of, Un dan prayer. Prayer. So that's waut daut vestonen deit. So, daut hieet sikj, de ieeschte waut ekj aum Aunfank wia, wia like, nä, nich daut Restaurant. Daut schmakjt too scheen. I know, actually, yeah. So jo, daut es nich, daut woat krakjt soo jeschräwen, aules, oba daut es nich, meent nich daut Restaurant. So jo, daut es een Un so, dit Jebied es, or Jebied, see haben väle veschiedne Jebieden en de States, en de Welt, un ekj gleew äwa dän aul en de Welt, daut es nich bloos hia. But waut see, de Jebieden vebruken, un see sajen daut de artists, like, de Sinja, waut doa christeljet Spell moaken un waut doa wellen komen bäden un aules, like, doa saul emma wäa sennen, waut doa active es, waut doa bennen schauft ooda waut emma. Un so, dise Menschen, waut wie nu von räden, see haben daut uk aunjefongen. Jo. Un von doa es een Deel von daut aundre oppjestonen. Yes, krakjt. So. So, dee waut doa haben aunjefongen, daut sent Bob Jones un Mike Bickle un Bill Johnson un Augustine. Ekj gleew, dee haft bloos een Nomen, ooda dee jeit bloos bie een Nomen, woo hee bekaunt fa es. Un daut sent, like, four von de top ones, waut daut wudden Ran. ran un aunjefongen haben. Un so daut sent, like, some of the Nomes sent veleicht nich bekaunt. Een von dee woat probably sea bekaunt sennen, un daut es Bill Johnson sien. Jo. Un Wuarom es hee soo bekaunt? Wäajen hee haft Bethel Kjoakj un Musikj aunjefongen. Un so, hia kaun nu aul fuaz sennen, like, woo, like, Bethel nant sikj nich NAR, oba dee felt unja daut. Un daut es een von de hechste, waut doa faulsch Well, the most lieren deit. famous, Jo, like un dee, waut de mieeschte wudd bekaunt sennen. Waut doa faulsch lieren deit. Un dit wia aul, like, Bethel, jo, daut kjeem aul rut Joaren, Joaren trigj. Like, väle von, like, en ons värjet Video haben wie aul een Deel Links bie, waut jie kjennen gonen kjikjen. Dee sent opp Enjlisch, oba dee haben een Deel evidence, like, proof, dee haben oppbewiest, daut waut dise schaufen doonen, aules. Un sea väl testimonies. Un I lost my train of thought. Ekj hab mie vejäten, waut ekj wull sajen. Like, woo see sent, ekj wull doa hangonen met daut. Deel Menschen, waut doa sent rutjekomen, lota Tiet, met sennen, woo see sent jehurt worden von dise Menschen. Un nich bloos von Menschen en de Kjoakj, oba de Leidasch von de Kjoakj. Yes. Un so, so dee sent Mike Bickle un Bob Jones. Bob Jones, Bill Johnson un Augustine. Daut sent de Leidasch von waut daut. Well, Bill Johnson wort dan lota aunjekomen, nich? Yes. So, dit es aul fa Joaren een Dinkj jewast. Oh, waut ekj well sajen met Bill Johnson es, woo ekj well hangonen met daut. Joaren trigj aul, waut wie noch en Canada wonen deeden. Dan kjeem je daut aul rut. Un dan deed wie daut aul soo froagen, like, okay, woo steit daut doamet? Oba wie sent doa dan nich wieda soo aunjegonen un kind of, nich daut de Sied jeschowen, like, wie wieren emma, like, mie felt emma soo, emma since dan, like, eena hoat. Like, nu waut dee, waut daut Spell sinjen deed, un uk nu waut de Lieda rutkjeemen, wan dee, woo jeräd worden ooda soo. Un soo, like, daut es goot daut eena daut dan aul Eena es dan een bät dolla oppmoakjsom, wan eena, ja, wan eena von dit een bät kjant. Korrekt. But doa sent een Deel Menschen rutjekomen, lota Tiet. Un daut Dinkj es, de Menschen motten opppaussen, daut see äare Nomes nich bloos jlikj soo rutjäwen un sajen, wäa see sent. Wäajen see sent en Jefoa, daut see woaren, like, waut daut openboaren dan. Ja. Ja. Ooda see sent voll en Jefoa. Like, daut es waut mie soo besonda es. Like, dee kjennen nich mol werkjlich äare Nomes rutbrinjen, wan dee sent soo en Jefoa von dise Leida, daut nich mol Lawyers kjennen jäajen dee gonen. Well, see haben dee soo unja Druck un betolen an soo fein. Wäajen see woaren sea väl en de Kjoakj sajen, daut jie motten, de Bibel sajcht, jie motten jäwen un jie motten 10% jäwen un 1% motten jie jäwen, daut, anyways. Doa woa wie näakjstet Mol veleicht von räden. Oba soo, see kjrieen fein betolt. Ja. Un sent sea rikj. Un see doonen Menschen sea abusing. Ja. Oba daut haben wie ons oppjekjikjt, daut abusing opp Plautdietsch es missbrucken. Un soo, nich bloos, waut mott ekj sajen? Soo, see woaren an sajen, daut Gott haft jesajcht, daut see sellen dit un dit doonen, un missbrucken an doonen. Ja. Un, anyway, soo, daut sent dise Leida. Ja. Un een Varsch, waut see sea väl brucken woaren dan, es Matäus 18, Varsch 20. No, 18, Varsch 15. Ekj woa daut hia bloos opp Enjlisch läsen, dan kaun ekj, ekj hab hia nich ne plautdietsche Bibel. But if another believer sins against you, go privately and point out the offense. If the other person listens and confesses it, you have won that person back. But if you are unsuccessful, take one or two others with you and go back again, so that everything you say may be confirmed by two or three witnesses. If the person still refuses to listen, take your case to the church. Then, if he or she won't accept the church's decision, treat that person as a pagan or a corrupt tax collector. Un soo, waut see hia meenen met, soo see sajen, dise Menschen, waut doa nu rutkomen un sajen, daut see sent missbrukt worden. Nu sellen dise Menschen trigjgonen no dän, no dee Persoon, auleen, un sellen dän confronting un sajen, hey, du hast mie hia oajch jedonen. Un dan, wan dee nich horchen deit, dan lota sellen see fresch trigjkomen met twee ooda dree aundre Menschen von de Kjoakj. Un wan daut nich, dan sellen see daut ver de Kjoakj brinjen. Oba see sent missbrukt worden. Soo, see brucken dit hia oajch. Ja. Wäajen dit wort von een Leida von de Kjoakj. Soo, veauntwuat 1. Timotäus 5, Varsch 20, bäta biepaussen, daut those who sin should be reprimanded in front of the whole church. Soo, see wudden sellen ver de gaunze Kjoakj exposed woaren. Ja. Un nich bloos, nich daut dis Mensch saul nu auleen wada trigjgonen un wada sikj en de Jefoa saten. Like, wäajen daut es besonda, like, daut es nich bloos nu, dee haft mie waut jesajcht. Like, daut es, like, besonda woo dee an veleiden doonen un, like, gaunz vebräakjen doonen, like, Famieljes vebräakjen, like, unjanein rieten un, like, nich bloos daut, but physisch too. Like, dee, like, en aule Wäaj. Un dan, wan see, ja, dan haben see dee oba soo unja Druck, daut dee ferchten dee. Like, dee haben Angst fa dee. Un dan, wan see dan no de Lawyers gonen un irjentwäm vekloagen, wiels de Lawyers haben aul goot betolt jekjräajen, soo see, dee woaren nich doonen. Ja. Un, but ja, soo dit sent waut see Menschen, dit wia een bät een poa Stekj tom Aunfank. Ja. Un Bill Johnson es definitely eena von dee, waut doa vondoag dän Dach noch. Un ekj jleew uk, siene gaunze Famielje es doamet aunjewäsen. Well, ja, daut es een, daut es von dee, waut ekj nich well näakjst von läsen, oba deswäajen, ja, Bill Johnson siene Kjinja, dee sent de ieeschte Leida äwa Bethel Music. Un wan jie nich Bethel Kjoakj kjanen, which wudd mie framd sennen, wan jie nich Bethel Kjoakj kjanen, Bethel Music woa jie aul irjentwua jehieet haben. Oh, ja. Un wan aul äwajesat opp Plautdietsch. Un ekj well nu nich fuaz gonen sajen daut, like, wan jie doa Spell nu jehorcht han, or doonen horchen, daut jie dan vedaumt sent, or like, waut emma. Because daut haft uk väl to doonen met discernment, un wie doa daut von väl mol uk aul räden. Un ekj jleew uk noch, daut daut wichtich es, daut wie ons de Leeda uk doa nu seenen, waut sinjt daut von hia? Es daut biblisch, waut wie sinjen doonen, or not? Un es daut bloos von mie, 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 ooda es daut von Gott? Krakjt. Because daut es een Dinkj, waut ekj wens de lota Tiet aul soo oppjepaust hab, wan wie Leeda horchen doonen, daut de Worship nich aun mie es. Wan wie Leeda horchen doonen, un wie wellen Gott worshipen, dan mott wie doa nu kjikjen, daut wie am worshipen doonen, nich ons selfst. Because wie sent nich Gott. Which wie woaren wieda engonen. Daut woa wie näakjst woaren engonen, fuaz. Okay, soo de näakjste List. Okay, ekj kom hia met betekjent von de Nomes, waut dee en Leeda sent un woo dee daut dollste fa bekaunt sent en een faulschen Wajch. Like, dee sent bekaunt, oba, like, en een faulschen Wajch. Krakjt de aundre, dee wieren, dee dan IHOP, dee han IHOP aunjefongen, dee sent doa basically Leeda aun. Now, dise List, Jenn Johnson, waut es Ieeschte von Bethel Music, un daut es Bill Johnson siene Schwiadochta. Soo, ekj well äwa am sajen, daut wia am siene Dochta, oba daut es am siene Schwiadochta. Soo, am Sän siene Fru. Un Paula White, see es aul väl, väl ella, like, soo, daut, see es nich gaunz soo bekaunt. Joyce Meyer. See es pretty bekaunt. Un sea popular, väl, like, väl eent mol soo, sea väle Frues Bibelstunden wurden dee äare Bieekja brucken. Yes. Un see es uk opp väl conferences jewast, opp väle Joaren. Un, like, daut noch uk. Ekj paus nich mea opp, because, like, ekj well, mie es nich mea wichtich. Ekj well mol. Un ekj sie soo froo, daut ekj jo daut aula weet. Anyways, next es Steve Furtick. Daut es een, ekj jleew, probably de meist bekauntste von dise List. Uk wäajen sien Spell, uk wäajen siene Kjoakj. Jo, krakjt. Elevation Church. Jo, Elevation Church. Elevation Church. And Elevation Worship. Yes, and then worship daut uk. Kris Vallotton. Daut es nich soo bekaunt fa mie. And I think daut es miene List von waut doa met unja dän category felt von waut doa sea claiming doonen, ooda sea daut han, daut prädjen doonen, daut see sent Gott. Un sea utdrekjen, jo. Un see woaren, see sent doa nich blied met. No, dee sent nich blied met. Un wie kjikjen doa foaken noch no, like, wan wie Videos kjikjen ooda Testimonies kjikjen, like, es et toopjestalt, like, lat et toopjestalt, daut dee daut nich werkjlich jesajcht han, oba daut hieet sikj soo, dee sajcht daut eenjemol. But they don't nich. Dee sent nich blied doamet. Dee sajen daut gaunz Vefaul ut. Väl mol, opp väl veschiedne Wäaj, väl veschiedne Städen, like, all the time. So, daut es nich een Dinkj waut see met pleased sent. Un go check mol some of their videos un dan horch bloos mol. Like, dee woaren daut Wuat brinjen. Or veleicht uk nich. Or uk nich. Eent von beides. So, some of the, dee nämen disen Wajch, like, dee nämen dise Dinja un dise Varschen, like, ekj haud dee nich off the top of my head, woo daut rät von daut, wan wie Jesus aunnämen, dan es de Heilje Jeist en ons un dan sent wie eent met Jesus. Un dan sent wie soo aus Gott un dan sent wie en Gott. Daut es waut wie ut dän Varsch nämen. So, again, daut wia een Biespel, woo dee Varschen nich en Kontext nämen un dan wiet ut dän Kontext nämen. Wiet, wiet en Strakj gonen. Jo. Un dan Jenn Johnson, wie hauden een Stück twee, woo wie aunworden. Like, waut see kjrieech sajen deed. Un eent, like, opp waut fa conferences wudd see sajen, well, daut es nich en de Bibel, oba daut es waut ekj feel, waut Gott mie sajen deed. Oba daut es nich en de Bibel. Un dan sajcht see äwa waut see jleeft, waut see, daut stemt oba lang nich met de Bibel. Krakjt. Un see dän Heiljen Jeist, sajen deed, daut es een bät aus wan hee wudd een genie in a bottle sennen. Jo, like, daut es de old much, nich old much, but jo, de oole Disney movies, woo de kjliene Kjint es, niemols dribblen un kjemt daut blauwe Maun doa rut. Jo, like, daut es waut see jleeft, waut de Heilje Jeist es. Daut es waut see jleeft, waut de Heilje Jeist es. Un dan, jo, un dan wan see worshipping deit, because see es de Leida von de Bethel Music. Wan see worshipping deit, dan haud Gott to äa jesajcht, daut wan see worshipping deit, hee meent, steit doa bowen met een grooten Spieejel, un dan sinkt daut krakjt trigj no, jo, dan sinkt daut trigj no äa. Un dan deit daut, un äa worshipt daut un aun sien Spieejel aun, un dan deit daut trigj, un dan sajcht Gott to äa: "Nich ekj, oba du." Un dan soo deit sikj selfst worshipping. Un soo, like, dee sent nich pleased doamet. Yuck. Very yuck. And the, like, wan wie sajen, dee sent nich pleased doamet, daut es actually, wie wellen ieescht noch sajen, wie haben, like, nich väl perseenelje experiences met dise Menschen, but actually met daut es eene Persoon, wua wie nu jrod en Karten noch, wua wie wieren, which, wie wieren daut, wisten daut nich, daut doa woat sennen, until, like, jrod ver daut, waut wie fuaren. Un wie dan bloos soo, like, it's good daut wie daut weeten, dan kjenn wie doa noch oppaussen. Jo. Aus wan wie doa nu wada han jefoaren un wisten nich, daut dise Persoon dise faulsche Wajch nu jinkj, dan wudd wie dee Dinja uk nich veleicht jehieet haben. Jo. But de ieeschte Wieed, waut ut dee Mul rutkjeem, waut doa opp de Stage nopp kjeem, wia faulsch. Un ekj well mea sajen, boys. Like, dee haud fuaz met äare eyelashes, wia, like, äa, dee wieren fientich un soo räd dee doa wada, like, du kaust daut fuaz hieren, daut wia faulsch. Veleicht sull ekj daut nich sajen, oba kjikj mol, waut see daut sajen haud. Kjemt een Zuch verbie. Jo, du, anyway, kjemt een Zuch verbie, dan wie ons opp un soo. Daut woat veleicht okay sennen, wan dee Zuch mea soo goot lud wia un dee Tiet, waut see well vetalen, because well, anyways, bloos aule faulsch komen. Oba daut es bloos, like, een Biespel of, like, du kaust nich väl, deswäajen, waut wie daut vetalen, I mean, waut wie daut sajen, because du kaust aun dise Tiet nich väl wua han foaren, wua nich somebody, wua nich somebody woat bie sennen un von irjentwaut faulschet proowen rut to brinjen. Un because dee motten sikj wua mank blending, see motten sikj auntrakjen, soo aus de Schop. Schop, un soo aus, un eent sent see een Wolf, because daut es wua dee äa Wajch daut rutbrinjen. Un soo dan see en Kjoakj uk, like. Un daut es wuarom daut soo wichtich es, daut wie de Bibel kjanen. Krakjt. Un nich bloos, wie haben eemol jeläsen un that's it. Like, jo, wie motten constantly un jieda Dach em Wuat sennen un Jo, so. Like, kjeena es perfect en daut, nich? Exactly. Nich eene Persoon, waut doa perfect es, un ekj well ver met dee räden, but jo, but wie sellen de Bibel wellen mea kjanen lieren un wie sellen wada en dee nenn gonen. Jo, poa mea sent, de latste poa opp miene List sent Todd White. So, wie räden aul von, woo dee met Jelt uk schaufen jlikjen. Dee jlikjen ea, soo, ea Jelt, so daut woat eena sennen, waut ea, like, daut brukt daut sien ministry. Jo, sien ministry dreien un dan fa sikj selfst un dan uk Menschen en Fäla von, like, oh, like, because hee jlikjt daut nich, daut de Menschen, wan dee, excuse me, wan dee dan eenen Scheck utschriewen to de Kjoakj, daut doa waut to de Kjoakj utjeschräwen. Jo. Daut saul, so, daut saul personally, no, ea persenlich utjeschräwen woaren or something. Un see jlikjen nich bloos daut Jelt, oba see jlikjen uk dän power. See jlikjen dän Leida to sennen. Jo. Un see jlikjen, how do you say it? Like, well, dee wellen en Kontroll sennen. Dee wellen, jo. Dee wellen bloos en Kontroll sennen äwa daut Jelt un aules. Un so, wan wie räden von Jelt, hia es noch eena. Kenneth Copeland. I mean, dän sitt bloos eefach, wan eena daut rajcht sajcht, besäten. Jo. Like, von Fiend. Fiend. Like, wan jie emol jekjikjt han, like, ekj kjan dise Persoon nich mol. Un daut ieeschte Mol, ekj wist nuscht aun dise Persoon. Ieeschte Mol, daut ekj dän mol sach, ekj wist rein fuaz, daut es nich rajcht. Daut es nich rajcht. Un so, hee es de rikjsta Prädja en de gaunze States. Un hee haft daut mieeschte Jelt en de States, en de gaunze States. Un es soogoa daut leichste to seenen, waut daut fa een Mensch es. Jo, like, un daut ekj denkj, aus even en de Kjoakj rom gonen, like, met de Fust rom doa, money! Jo. But anyways, an wia daut Jelt wichtich. So, un noch poa mea, wie sent, Francis Chan. I think ekj säd dän sien Nomen rajcht, Francis Chan. Hee wia een Stoot, like, ekj weet nich, like, hee wia von dän siene Dinja, or, like, ekj daut, wia von dän siene Dinja. But then, aul opp eemol dan läs daut uk ut met am. Jo. Un so hast du, hee kind of wia emma een gooda Liera, nich? Jo. Hee haud eene feine Wajch, Menschen dietlich moaken. Jo. Oba dan wort hee involved met dise Leidasch, or, Yeah. Well, yeah. So hee läst ut. En hee steit aun met waut see lieren dan, so yeah. Rick Joyner es uk eena, ekj sie nich soo bekaunt met am. Shawn Bolz, I think, es woo am sien Nomen woat jesajcht. And Sean Feucht, I think, like, Hee es een Sinja, nä? Hee es een Sinja en een British Sinja, ekj jleew, en haft lange Hoa, like, yeah, wan jie am wudden opp-, lange krulje Hoa. Yeah, oppsieekjen, dan am wudd uk waut oppkomen. En dan Todd White, daut es dee waut doa dreads haft, like, soone jeflochte lange Hoa. Opp eene Sied haud hee sikj dee aufjeschnäden un, oh, opp de Hood haud hee uk een lange testimony, daut wia bloos uk aun to woaren, daut wia aula oppjemoakt. En dan, en hee haud wada lang jefaust. Fa 40 Doag. En, oh, hee, yeah, wia stoakja en bäta rutjekomen aus, en hee haud bloos Wota jedrunken, hee haud kjeen Äten jejäten. En doabie hauden Menschen am emol bie jeseenen protein shakes drinkjen. Yeah. En, like, Dinja aus daut, waut hee gaunz kloa säd, daut hee wudd nich. En dan wia hee no een Dokta jefoaren en de Dokta haud jesajcht: "Du best väl jesunda aus meist aule aundre Menschen, dien Ella un even jinjre Menschen." En hee wia stoakja rutjekomen en Gott wudd am wiesen, woo hee must exercisen, om groote muscles kjrieen. Yeah. En, I mean, yeah, you know, daut es bloos to hieren. Like, dee wellen sikj selfst huach moaken en waut an wichtich es. Correct. Wiels daut Gott sitt nich aun ons ütalichen Kjarpa. Jo, wie sellen oppaussen aun ons Kjarpa, nich? Like, secha, ons physical body, oba hee kjikjt aula no ons Hoat. Correct. Jo. En soo. Jo, en dan een sea groota, waut uk es, es Benny Hinn. Ekj jleew, daut es mien latsta nu, waut ekj opp mien, oh, Lista hab. Michael Todd es doa noch. Oh, jo, es correct, uk noch. Dän hab ekj mie nich mol doljeschräwen. But, jo, Michael Hinn, Benny Hinn. Benny Hinn, nu woa ekj noch doll woaren met mien Nomen. Sorry, ekj kaun nich selfst sajen. No, that's good. No, dit saust mie rajcht sajen, rajcht sajen. Jo, Benny Hinn wia de Leida sennen von Morning Star Ministries. En daut uk, like, sea besonda, woo dee sikj selfst huach hoolen to Gott en woo see Menschen veleiden, Famieljes vebräakjen. I mean, kaun ekj een kjlien bät sajen, waut hee, jo, met daut? Wie woaren een kjlien bät een sneak peek jäwen opp ons next episode. So, hee sajcht, daut hee haft de Krauft to heelen. En so, hee brinjt Menschen opp dän Stage opp, wua hee prädjen deit, en eefach vekjielt dee doa. Jo. En met daut sellen dee jeheelt sennen. Jo. Anyways. Jo, Jesus vekjielt Menschen uk en dan wia dee jeheelt. Sure. Right. Wiest mie en de Bibel, wua daut soo sajcht. Jo. I mean, anyways. So, daut es bloos een bät een example of waut wie woaren opp ons next episode reden. Oba wie woaren, jo, doa aungonen von, like, wäajen waut dan? Because you were probably uk froagen, just, ekj uk dee ieeschte Tiet, like, okay, waut haben dise Menschen aula jedonen? Like, waut sajen dee werkjlich, daut dee, jo, soo faulsch sent? Like, waut sent, like, dee Wieed, wua eena kaun nu kjikjen, jo, un like, horchen daut, woo faulsch sent dee, daut ons daut wichtich es, daut wie von dit nu räden doonen? En daut es waut wie wellen opp ons next episode von räden, but, because daut es besonda, en daut es wichtich, daut wie dee rutbrinjen doonen, jo, daut de Menschen weeten, waut dee horchen, no wäm dee horchen doonen, like, 'cause it's, jo, werkjlich faulsch. Es daut opp äa biblisch, ooda es daut something, waut see sikj jedocht haben en biblisch Namen? Jo, correct. 'Cause, like, wie sellen weeten, woo de meist Woarheit von de Woarheit to unjascheiden. Correct. So, that's discernment. Jo. Wan wie daut kjennen unjascheiden, waut de gaunze Woarheit es, ooda bloos meist de Woarheit es. Jo. En so, dise, well, Menschen, soo, just, aul met aul daut, like, jie kjrieen aul daut Väabilt von daut see nich opp Jesus buen. See buen, jo, opp aul dise aundre besondre Dinja, wua see wellen en Performance met doonen, en, like, een daut grooten soo Nomen rut kjrieen. Correct. En so, ekj wull, like, bloos een Enj moaken met Efeesa 2, Varsch 20. En wie woaren opp dän uk brucken opp next episode, because daut es wichtich. It's like, build our, like, the members of God's household built on the foundation of the apostles and prophets, with Christ Jesus himself as the cornerstone. Like, and that's, again, like, that's to de Efeesische Kjoakj jeschräwen worden to jane Tiet. And dot, dot, dot is Varsch 19 rät von, "So then you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with the saints and members of God's household, built on the foundation of the apostles and prophets." So the foundation, de Grunt, or waut wie wellen von sajen, de foundation es de Grunt, wua daut Hus woat oppjebut woaren. So the foundation es waut de Profeeten un de Apostels jebut han fa dit, fa Jesus. Un dan es Jesus jekomen un hee haft daut äwa, so daut wie opp daut ons veloten doonen un opp buen doonen. And, like, 'cause hee es de cornerstone. Ekj weet nich waut de Plautdietsch Bibel wudd sajen fa daut. Ekj weet nich, weet nich, hast du. Akjsteen. Probably. Ekj jleew, jo. Waut aules toopholt. Jo, correct. Jo. But yeah, anyways, wie woaren deepa aungonen daut näakjste Mol. And so, bliewt doaraun un kjemt trigj fa dän as well. Un wie woaren uk de Videos, wua wie een Deel von daut Information han rutjekjräajen, woaren in de Description dan linken. Ekj jleew, wie han best opp dän Fäden, oba wie woaren hia fresh because, yeah, sometimes daut es een bät. Un wie woaren veleicht uk nich aule Menschen jetroffen han, oba Jo. Een Deel. Yeah, that's good. Okay, bat the next one. Bye.